La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la cuarta Jornada Nacional de Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 25 de octubre a la cuarta Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Uribia a las ESE Perpetuo Socorro y Nazaret y a la IPS Medicer. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüshua'ale pümüin tü chiiruajatkat amakuunajiraa so'u juyakat tü 2025. Juupünaa tü pütchi münakat: tamüin, pümüin, wamüin wapüshua'aya, pümakuunajira joolu'u. Paa'inmajira na tepichikanairua jo'uuyuukana suulia 6 juya. Otta müshii na jima'aliikanairua sünainjee 9, sünain 17 juya. Ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu eekana alatüin naya suulia 60 juya. Tü makuunakat, anashaatasü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya süpüla aa'inmajirawaa suulia tü wanülüükalüirua kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 otta tü waneeirua. Jürütka'apa wanainmüin so'u tü 25kat nükalia kashikai octubre sünain tü chiiruajatkat amakuunajiraa sulu'u woumain. Jürütka'apa Ichipkiimüin sulu'umüin tü pitaatkat Perpetuo Socorro, pitaatkat Nazaret otta müsia tü e'reje'erüleekat Medicer. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua, pümakuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüshiikana saa'u süpüla anaa.